Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing, ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng lŏn čar Việt Nam, ta ƀuh hrơi anai hmâo jing hmâo pơtuh tơlơi sua angin, Yuan yua lò hơi ƀơi anih Đồng Nai. Mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi anai yua hơget mơ̆ng lơ 30 hăng lơ 1 blan 5 hmâo tơlơi rŭng laih dơ̆ng hăng tơlơi lu tơlơi kơnăp kơ lŏn čar Việt Nam. Anŭn ta ƀuh rơtuih hăng Yuan anai ñu hŏk mơak biă mă yơh. Ngày lễ ngày 30 tháng 4, lĕ ngày 11 tháng 5, ngày lễ yua dua pluh hrơi, hrơi lễ anai. Samơ̆ tơlơi hrơi lễ anai hiư̆m pă. Anŭn ta kơsem lăng abih bang bruă. Ai ñu tơdah tui lò hơi anai lĕ ta ƀuh đôč nguyên nhân lý do ñu hmâo hơdră ñu mơ̆n. Ƀơi anih kah Đà Lạt adih hmâo pơtuh mơ̆n, hmâo djai dŭm čô mơnuih mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀơi lò hơi anai hmâo djai dŭm mơnuih mơ̆n. Hiư̆m pă ñu jing yua pă tơbiă phun kha. Anŭn tơlơi anai jing ta ƀuh laih hlâo, ta thâo laih hlâo laih, kơmơi ruă ruê, lu wơ̆t lu wơ̆t laih. Chẩn đoán kơ hlâo, bruă ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anai ka ôh ta ƀuh mơni pơnăp dơ̆ng kơ thê, ñu yua kơ sam hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yua dah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu thâo tui ôh abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă. Anŭn mơi brơi ta ih sem lăng kơ tơlơi video hmâo tơlơi pơtuh ƀơi anih lò hơi, kah anih Đồng Nai. Hmâo dŭm čô djai, mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng rup tơlơi video. Anai, rup anai mơnuih djai ƀơi yơh. Tloh tơkai, tloh akŏ anai yơh. Ñu pluh đuaĭ pơčah lah sang anŭn anai. Ƀơi yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Tơlơi hiư̆m pă nhà máy ñu anai. Yua pơiă hă nhiệt độ, yua hơget hrơi pơkŏn ñu ƀu pơtuh ôh. Djơ̆ lơ 30, laih lơ 1 blan 5 anai mơ̆n, hmâo tơlơi pơtuh dua hrơi anai. Anŭn mơnuih lŏn čar Việt Nam hơnai ñu hoang mang biă mă. Ñu yua công chức nhà nước, chức năng nhà nước anai hiư̆m pă lĕ. Ñu đảm bảo bruă mă ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ tơlơi vụ nổ anai. Anŭn tơlơi anai lĕ yua tuh kơ nhà máy kơ pơčah sang. Laih tuh djai ană mơnuih. Ƀơi hrơi lơ 30 anŭn hiư̆m pă. Ăt dŏ mơnuih djai. Laih dơ̆ng hmâo mă rơma čô hiư̆m pă tơbiă, anŭn hmâo pă phun kha ñu tơbiă. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, anŭn mơi brơi ih lăng biă kơ tơlơi video hăng tơlơi wĭt lĕ anai. Anai. Anai, anai, mĕt wa. Mơi brơi ih lăng rup. Yua dah âm thanh ñu mă, dah mơi mă âm thanh ñu hmâo tơlơi hia anŭn lĕ ƀu mơak ôh, yua dah kơt kiăo tơ mơ̆ng luật YouTube lĕ. Ñu ƀu brơi ôh, ñu yua tơlơi hing lĕ jing tơlơi djai brŭ ƀôdah tơlơi drah anai dih. Ƀơi yơh. Dih djai ƀơi, kiăng ih ƀuh lĕ djai ƀơi bul anai ƀu dih djai hă, dah čô pơ anai čô. Laih hmâo abih bang ñu lĕ hmâo djai, hmâo tơjuh čô. Anŭn ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot kơ ană mơnuih ta hơdip lŏn ala mĕt wa. Kơ tơlơi djai anai lĕ. Đa lu mơnuih lĕ kơ huĭ kơ djai. Yua dah tơlơi djai ta ƀu thâo ôh, ƀôdah kơñ hă ƀu gih. Yua dah rĭm čô hơdip lŏn ala anai tơlơi djai dŏ ƀơi rŏng sal đôč yơh. Tơpă năng guah ñu mơak, pơai tlao hŏk mơak đôč hiư̆m pă. Truh hơdrong ñu djai. Ƀơi tơpă năng truh hơdrong lĕ ñu. Ur jĭ hŏk mơak đơi dih truh tlam ñu djai mơ̆n. Yua kơ tơlơi djai mơnuih ta lĕ ñu ƀu thâo pơkă hrơi mông ôh. Ƀu hmâo pô hlơi đoán laih hlâo pô djai tơ anai, ƀôdah pô djai tơ dih. Mĕt wa. Anai lĕ ƀu pơčah sang tơ yơh. Čah tơluh sang anai lĕ hmâo mơ̆ng anai lĕ dŭm čô djai. Laih ka ƀu yap ôh ƀing ruă, mĕt wa. Tŭ kiăm anŭn yua lò hơi ñu anŭn. Ñu pluh. Pô ataih ñu pluh lĕ ƀing djai kơdah đuaĭ hmâo 100 mét. Djai đa hă čô tloh akŏ, tloh tơkai, đa hă čô tloh drơi, drơi jan dŏ sa kơ kiăng hăng akŏ đôč. Djai yơh. Anai mĕt wa. Anai, kah Đồng Nai hmâo kơ tơlơi tuh lò hơi. Anŭn ta ƀuh anŭn lò hơi hơget ñu ngă. Anŭn anai sa anai chức năng tui ih sem lăng. Pô giám đốc công ty, ƀôdah bruă kơ ană ƀuôn sang ñu mă anŭn ƀing tơpul mă bruă hiư̆m pă. Tui ta ƀuh klă anŭn lĕ jing tơlơi pơtrŭn bruă hăng tơlơi công ty anŭn lĕ jing công ty Trung Quốc. Ñu xây dựng lŏn čar Việt Nam. Brơi công nhân Việt Nam mơ̆n mă bruă anŭn anai. Mơsĕ anŭn yơh ta ƀuh kơ. Anŭn anai ta ƀuh mơ̆ng thun blan anai, hmâo lu kơ tơlơi rơngot. Lu tơlơi rŭng, anŭn ană ƀôn sang anai ñu dơ̆ng kơ čơp ƀuh anai. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ƀing ih lĕ kơ mơi yơh tơlơi, ƀôdah ƀơi pơhiăp, ƀu hmâo sĭt ôh, laih dơ̆ng hiư̆m mơi yơh lĕ mă. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi truh anai lŏm anai, tơlơi truh phara phara. Yua hơdip mơ̆ng lŏn čar kơ ñu anai, Cộng sản Việt Nam anai, công chức nhà nước ñu lĕ, kiăng kri ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng sun ngăn, laih lŏm ta tơlơi čăm ƀing ƀing mơnuih ană čô Ơi Adai. Lŏm ta anai ka ôh ñu mơi, Yuan lĕ khởi đầu đôč. Kơ tơlơi anai mĕt wa. Tui hrơi tơm ƀơ̆ng lơ 30 blan 4, ƀuh laih, ñu hoãn pih. Kơ tơlơi arăng hơ̆k mơak, tơlơi ngui ngor, ƀôdah tơlơi ñu yua ôyun suang. Samơ̆ ñu hoãn hĭ kơ tơlơi anŭn ñu thâo. Ñu phrâo hmâo mă rơma čô, jing hrơi tơm brơi dua čô dân tộc Hô, laih dơ̆ng hmâo klâo čô dân tộc Kinh. Hmâo tơlơi ñu yap mơnuih kơ rat, hmâo glưh pơtuh. Pơtuh anŭn hmâo djai dua čô, laih dơ̆ng ƀing Yuan hmâo tơlơi rơwă, hmâo tơm pluh čô mơ̆n. Ka ƀu yap tŭ thiệt hại anai dih anŭn. Mơsĕ anŭn ñu ƀôn sang. Anŭn mơi grăp hrơi mông mơi kơ tui sem dlăng kơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu či mơ̆ng anai pơ anăp. Laih lu mơnuih dŏ hơ̆k mơak, dŏ bơni kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu thâo ƀuh kơ tơlơi truh ră anai ană ƀôn sang, wơ̆t đĭ đeh ƀơ̆ng lăn hrơi tơm brơi ƀuh mơ̆ dua ƀu tơlơi đôč. Kơ anih ƀơi Čư̆ Sê, laih dơ̆ng đĭ đeh Gia Lai hăng Đắk Lắk, hmâo čăm tŭl, hmâo djai mơnuih mơ̆n. Laih dơ̆ng đĭ đeh dua tơ̆ng đĭ, ñu yua C02 anŭn đuaĭ mơ̆ng Đắk Lắk truh pơ Sài Gòn. Laih dơ̆ng đĭ đeh mơ̆ng Gia Lai păt lĕ pơ Čư̆ Sê. Hmâo dua boh čăm hrŏm yơh. Tui ta hmư̆ rơwang rơwang mơi kiểm chứng lĕ yua dah sơkơi anai yua kơ tơlơi đom hnưh. Sa, dua tơ̆ng ñu yua ma túy. Yua anŭn anai hmâo kơ tơlơi anŭn, tơlơi truh anŭn. Jing mơguah anai dơ̆ng mơ̆n mĕt wa. Mơguah anai ta ƀuh laih kơ tơlơi pơtuh lò hơi anai. Anŭn tui ƀuh hơdră ñu mă bruă anŭn tơlơi giăm hrơi pơdơi yơh. Yua hơget lĕ. Ñu tŭ brơi mă bruă mơ̆ lĕ lò hơi, lò hơi hơget tác dụng, hiư̆m pă ñu yua. Laih čar ƀing sĭ. Yua anŭn anai lĕ hmâo lŏn čar Việt Nam, hăng mơnuih ană ƀôn sang, Yuan pia người dân. Hoang mang mă kơ tơlơi truh anai. Đặc biệt thun blan 2024 anai lĕ, lu tơlơi truh anai mơ̆n khởi đầu đôč. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo pơplih ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi truh tơ ñu. Anŭn nao, mơsĕ anai. Anŭn lu ayŏng adơi ta, đa mă bruă čar tih, đa mă bruă čar anai, đa truh anai, đa truh tih. Samơ̆ brơi abih bang ta ih, ih thâo pơñen ayŏng adơi ƀôn, mĕt wa ƀôn sang. Hơget ih thâo pơñen, ih thâo krăn ră anai hơget ta čang ngă. Laih dơ̆ng ta hơdip hiư̆m ƀơi. Anŭn ta ƀuh. Mơnuih dơ̆ng mơnuih lĕ ta lĕ khủng bố. Pơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă, hlơi khủng bố lĕ. Chính thức, ră anai lĕ či bruă kơ ñu ngă, tơlơi truh kơ ñu yơh. Anŭn ta hơdip anŭn ta tơdah ta kơnang kơ mơnuih. Ta kơnang kơ rơdêh, ƀơi ta kơnang kơ sang, kơnang kơ pô dih, kơnang pô anai. Ta ƀu thâo kơnang ôh, hiư̆m pă lĕ, hlơi ñu. Tơdah ih kơnang ih pô, laih dơ̆ng ih hmâo tơlơi đaŏ, ih hmâo huĭ. Hlơi tơlơi ih, tơlơi đaŏ ih lĕ ñu khŏm hmâo đức tin, niềm tin, hy vọng. Tơdah abih bang bruă ih hơdip anŭn lĕ ih ƀu hmâo hy vọng ôh, ƀu hmâo niềm tin ôh, ƀu hmâo đức tin ôh. Samơ̆ hơget tŭ yua ta hơdip anŭn lĕ. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă. Thờ Đảng trên hết. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai thờ Đảng trên hết, hiư̆m pă thờ Đảng trên hết lĕ. Anŭn ta ƀuh, ƀuh yơh kơ tơlơi truh kơ ñu grăp hrơi mông yơh. Anŭn tơlơi pơtuh anai lĕ mơi ka kiểm chứng ôh, ƀing Jrai hmâo Jrai mơ̆ hă. Ƀôdah Yuan dŭm čô, Jrai dŭm čô. Ƀơi anih Đồng Nai hmâo pơtuh lò hơi đĕ. Anŭn hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi kiểm chứng glaĭ, sem glaĭ kơ lăng glaĭ kơ tơlơi pơtuh anai tơbiă mơ̆ng pă phŭn kha. Laih dơ̆ng djai mơnuih anai. Laih dơ̆ng mơnuih anai hiư̆m pă ñu bruă hơget ñu ngă mơ̆ng lò xưởng anŭn. Laih dơ̆ng lu mơnuih thông tin báo chí ñu can thiệp yơh. Yua hơget ƀing arăng ñu pơdŏp hĭ thông tin anai. Ñu ƀu brơi ôh. Tơpă năng hrơi tơm brơi arăng brơi thông tin dah đĭ kơ bruă lĕ khủng bố ƀơi anih Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng. Hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ arăng đưa thông tin sai sự thật ñu lĕ. Tơdah hmâo sai sự thật yua hơget ñu hmâo mă rơma čô. Yua hơget ñu ƀu pơtuh sang anŭn mĕt wa. Anŭn arăng dŏ đặt câu hỏi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ñu kiăng pơteč lĕ. Mơsĕ anŭn yơh mơi, mông anai mơi ƀuh tơlơi yơh tơlơi, mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta, hăng tơlơi ƀuh, tơlơi rŭng prŏng, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp, hăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng lu kơ tơlơi bruă mơkăn dơ̆ng. Anŭn mơi brơi sem lăng kơ ƀiă tơlơi video anai mĕt wa. Mơsĕ anŭn yơh, mông anai hlăm jưh mông ih ƀuh laih tơlơi yơh lĕ mĕt wa khăp iêng hmâo mơnit mông mơdah tơ̆ng. Bơni ta ƀăn ih hmâo plơi sem lăng. Tơlơi hlơr ƀiă, tơlơi